Ajde šukar dive sarinenđe. Avdive jekh nevi avantura. Samo so mukljum i buti, džaćerava e Sefo te avel, te lel ma, ja ka dža šaj me vordanca, na džanava. Palo dova, la e Avdo isto. Sar stalno amen trin džene. Akotar avantura, ka vaćerav tumenđe hari ponodri. A, reslan šukar, dali? Dipu taksi šofer. Me kuri bešava tu akari tirđave. Kaj si, be? Ama kava fast taksi. Ama hem malum, hem dali ne atut. Romani buti. Samo tumen diklen tumen mi majica, dali na? Na diklen? Serin te. Srbija. Srbija. Ki pića. Na diklen? A so pisi ki pića? Pa, o, i zastava ki sam. Amen po džijama kana ki jekh nevi avantura, nane te vaćera kaj džaja so ćera, ked ka resa. Šaj me te pina? Ka, na, ma pen. Nego, vaćer ma, jamle amen ki Brisel, ki Utrecht, ki Liež, Amsterdam. Amsterdam, pana kaj jamle? Istanbul. Na, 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 na. Ked jamle ki Belgija em Holandija. Ko efta ohto dikhlja jamle. Jeste, jeste. Utrecht. Ki Mechelen. Ja, bravo. Kaj pamtine, bre. Džanav so ine efta ohto. Antwerpen. Antwerpen, jeste, bravo. Da, Roxo. Ama na ćerđam nesavo vlog, nego eće samo onako, dželam hari. Retroaktivno. Ja. Šaj li hari te vaćere amenđe so ćerđam, so na ćerđam. A, but šukar ine. Jamle, o plani ine o Juhusnu te resel, te bašali, ama arakljam nesavo i varijanta koja hari potikor i onda o Juhusnu, ama šukar nakljam, but šukar ine. Dikljam, ko Brusel jamle ko Atom. Ja. Ja. Hem reslam te prale prvo puti. But šukar ine, but bari sajgija. But šukar nakljam. Ki Brisel, Sefo, ako birinea, primer, maškaro o Atomium, o bicikle so vozijam ko centar, hem i Felija, so birinea. Felija šel pučija. Šel Felija, šel pučija Felija, ajde. E, ama o restorani ki Antwerpen, okova so ćerđam iskara, okova stalija andre, a, to će fantastično. Šukar, šukar. Na, sastipe? Ambijent, atmosfera, a be pušužo, muzika. Ko akava nevo than našti vaćera. Na, ko akava na vaćera pana. Te vaćera kaj jam, dali na? Na, pana na, a? Šaš, šaš, panari. Akana ka vaćera kaj dža, dali na? U stvari kaj reslam. Na, na pana, panari. Me mislinava redo te vaćera kaj. Arge, panari. Panari, be. Ne, ne, panari, a? Šaš, šaš, šaš. Panari. Panari? Panari, panari. Ka vaćera, dali na? Ka sa maro, a? Pa, palo maro. Ajde, palo maro. So piškine, ajde. Se ljuto. Ajde, Sefo, vaćer više. Ej, pa ne da završamo tu to. Znaš šta su tu posebno? Ili Yildiz. Gde si Yildiz? To se pamti. Pa nauči zato što smo stali u nekoj gužvi sa autobusom i onda Nešević i sa vozačem i sad kao da objasne da je Zvezda, ide na utakmicu sa konjom, on neće pusti nikoga. I posle ja put sam čuo to Kizil Yildiz. I ja pitam šta je to i kao Red Star. Jebote. Da, jebote. Partizan su vikali Partizan, to sam ti pričao. Akana me mislinava redo te vaćera kaj jam. To the Eurobasket for the first time in 14 years. Down, there's Jokic for the rebound and put back. Sarkina odova. Sarkine tumenđe i utakmica, sar doživena ke utakmica? Fantastično atmosfera. Ja, ine, šukar, znači, mat. Interesantno ine. Znači, ko hava pe ne, me mislena na to ne na ja hičine. Anda dobor, kobor trema, kobor čače, nervoza. Čače ine but paše. Paranđam te pobedila, ama, ama Turčili o vladinđa k šovšel, šovšel, šovšel. Ej, džerali si greška. Šovšel beš vladin. Na, na, ej, džerali si greška, bivša ovo Jugoslavija, Poljska. Zorale, otomanci so te pena. Ovo ćerđa iz početka, pobedija. Gubi najmanđa. Žalosno, sorry. Ama šukar. Da. Men, i organizacija sar učilo. Ja. Znači, mi se ko sad isto, stvarno šukar. Fantastično. Šukar. Bravo. Bravo! Ja, Junior, Osman Aga. Osmana, Osmana. Odvali. Džanea, maro komšija e, o Hamza e, Paleso čhavo e, Kenaneso. Štarto ulica tele, talo levo, baški mi, ja, odma so bešela. Prijatelja e, babušeja. Ja. Em lesi čhaj i Čefsera, a? O unukja, o babušo, unuko, klasa. Ja. Sa, odja muzika baša. Meloza, trubačka. Meloza, ja, sa i. Okej. Ajde, čhavo Valentino. Tumen džomaro. Sa sto žive. Jana. Lolo vino. E, ajde. Džam te čhere, džam te čhere, avantura fantastično. Kratko, ma slatko. Ja. Šukar ine. Super. Ajde.